Moilan da anmei. Hükepu hipak amei ayin namei toman-e pha tampu jingne Kahwang ne minyong phanang. Hükepu juhei wan me toman-e jamshe shepa jam yange aokyapoi hüke time spend ne mengyange okpu te mongmei yahnang. Ta tenyih toman pei ngaohupa Haggai jing lai mepa jinge ngaohunang. Haggai jing lai te toman-e pei leiyange tai hatüo wante Haggai iye ipu, lawang mongshak mongmengyange tang-o hanghe ne me Kahwange ünyei ne toi linlak she ipu toman-e ngenang. Üwangne Haggai hipa iye toman-e challenge ne mengpa, toman jing yoiyoi toloimeipu tangme wangdang ahngjing toitupu, our personal comfort over kingdom sacrifice. Haggai hipa iye kahtalante titampu toman-e ngenang. Iman-e yoiyoi jing toloimeipu üwangpa yaphen ne ahngyange, wangdang ahngjinge ükümpa yaphen ne ahngpu jing imante titampu toman-e ngenang. Haggai hipa iye challenge ne mengpa, typically backsliders lante challenge ne mengpu üje hüpoi yong diligent ne ngohpu yong ken ne monghayange ngohpu imante challenge ne mengpu toman-e ngenang. Haggai hipa iye address ne mengpa first wave of Babylonian captivity mepu yepulan imante address ne mengpu toman-e ngenang. Hüpoi Ezra ünyu Nehemiah imi ipu-a, there were only 50,000 Jews, those who returned, a small minority compared to those who remained. Ünyu üyepulanpa iman-e yong toloimeiyange hatüo me settle ne mengyange taipu toman-e ngepu oknang. Hüpoi Haggai hipa iye nyüowe leipulan iman-e yong ken ne monghayange ngoh, yong wün jaipulan, yong ngao jaipulan iman ngoh. Tüokhei me iman-e yopnok ünyu Jerusalem i shiwelak jingne iman-e wang. Hüke wangwante iman-e kahta jing hei ngohpu jingne iman-e yong nyayange toloi ümeipe iman shangai pongyange hüke weyange taipu toman-e ngenang. Hatüo wante iman-e ipu, hatüo yopnok welak jingne shupu hipak üje she chapter 1 verse 2 me toman aope leiyange tai hatüo wante toman-e ngepu oklak. We are all a part of this faithful church, working diligently for God and for Christ, for God and for the people. But people don't seem to care. Did we ever question ourselves why is it that so? Did we ever question ourselves why we should keep prayer and fasting our first priority, and why we should support the missionaries? Did we ever turn out to be a church working bee? Did we ever struggle between personal comfort zone and kingdom sacrifice? Tüo ünyu nang struggle ne mengpu ne mengkema, Haggai hipa iye tomante khakshupu ngao jai ipu toman-e ngohnang. Chapter 1 verse 4 to 5 me toman aope leiyange tai hatüo wante toman-e ngepu oklak. In our materialistic age, how easy it is for God's people to lose sight of gospel priorities and to focus on our own personal agendas. Hüpoi Haggai hipa iye tomante constantly challenge ne mengnang. Are we seeking first the kingdom of God, or are we seeking our own personal comfort zone first? Ünyu Haggai hipa iye tomante warn ne mengpu-a, toman-e Kahwang khümjing üyampu ne mengkema, Kahwang te üyampu ne mengkema, tomante material blessings tomante phalak-o hatüo khongkümpu yah tailak she ipu. Chapter 1 verse 7 to 11 me toman-e ngepu oklak. Hüpoi aope toman Matthew chapter 6 verse 33 me toman-e leinang hatüo wante, Kahwange ipu tomante i jing khümjing, Kahwang khümjing üwangpa yaphen ne ahng ünyu yemyange peipu ne mengkema, Kahwange tomante khongkümpu phalak she ipu toman-e ngenang. I shipupa me Haggai hipa iye aope kahtalan-e ngao jai, Kahwang jing moiman imante haotampu toman-e ngenang. How often do we see God's people being rejected, rebuked, and being challenged? Given the historical background of Israel's disobedience, it will be reasonable to expect the same from Haggai ministry. Hüpoi leaders i Zerubbabel ünyu Joshua imi-e, Kahwang jing ngao jaiyange, kahtalan temyange, iman Jerusalem ünyu Kahwang khümjing i shiwepu okpu toman-e ngenang. Toman-e chapter 1 verse 12 me toman-e ngepu oklak. This mere obedience demonstrates a pleasant unity amongst the leaders and among the people. When the leaders are united, and when the leaders keep God first and learn, and when the leaders hear the words of God, ways of God, we the people find the words of comfort and assurance in them. Chapter 1 verse 13 me toman-e ngepu oklak. Haggai hipa toman te remind ne mengnang, do not be discouraged by outward appearance, but the best is yet to come she ipu toman-e ngenang. Kahtalan-e ngao jai pei me hatüo Jerusalem khümjing i shiwepu okpu toman-e ngenang. Hüpoi kahtalan-e ütam-a discourage ne mengyange hüke ipu complain ne mengpu toman-e ngenang. Hatüowa Solomon-e wepu khümjing kih üje no, hatüo khümjing-a ülangpa kih üje, ünyu hatüo khümjing-a yong shuipu yang she ipu toman-e ngenang hüke complain ne mengpu. Hüpoi, and then, hüpoi Kahwang-e ipu, the old glory of past might be missing on the new temple, but when I work, it will be more. What matters is the leading hands and whether I am working on that very temple or not. She ipu toman-e ngenang, chapter 2 verse 3 me toman-e ngepu oklak. Why labor for this? This is discouraging, but the Lord assures the work. In a little while I will shake the heavens and the earth, and the sea and the dry land, and I will shake all nations, so that the treasures of all nations shall come in, and I will fill this house with glory, says the Lord of hosts. In the latter glory of this house shall be greater than the former, says the Lord of hosts. Chapter 2 verse 6 to 9 me toman-e ngepu oklak hatüo. In other words, don't let looks deceive you. Sure, the second temple looks so unimpressive, but God is doing a greater work there, and which the mere physical renovation cannot do and cannot give. The Lord will receive greater glory by filling this house with redeemed treasures from every tribe, nations, and tongues. Jews and Gentiles will eventually come and worship on the new temple, she ipu toman-e ngenang, Kahwang-e hüke assure ne mengpu. We live in a day of small labor, of small things, where gospel labor seems to bear very little fruit compared to those revival and reformations. In this present context, in this present scenario, we may be tempted to lose our heart and we may be tempted to lose our hope in God. But all this should not shake us and all this should not put us down. But rather, we should keep our faith and commitment strong, and we should let the Spirit of God works upon us. Toman Haggai jing lai te lei yange taiwan te, Haggai iya-e toman te constantly remind ne mengpu toman-e ngenang. Do not focus on external realities, but focus and trust only in the Lord she ipu toman-e ngenang. Toman aope Kahwang te üteng lak yange toman tailak. Hatüowan te toman te impossible task, toman te impossible shai, impossible ngepu. Ütüo khonggumpu toman te possible ne mengpu toman-e ngepu oklak. Ünyu toman external realities to toman yong focus ne, to yong importance ne pha yange toman yong rely ne mengüma Kahwang-e toman te moihiman phalak no. Hatüo khonggumpu Kahwang-e ya tailak she ipu toman-e ngenang. This is the best time to rebuild our trust in God. This is the best time to build our hope in God. So do not let this time just go in vain, but make use of this time. And we are very fortunate. We are very fortunate to have this time together where we are able to learn something from one another. Our labor in the Lord will never go in vain. God will surely receive greater glory, and the best is yet to come. Jaipulan üshei te Kahwang-e moihiman shi.